ये देखा यार। हाँ, हाँ, देखा यार, तू तो यार, गिर पड़ता है। इतना तेज नाचता है, ये आई तो धक्का मार दे। बड़ा ऊंचा है, बड़ा खतरनाक ऊंचा है। ये साला, चढ़ जा साइकिल। ये भाई, जल्दी ना चढ़ा रे इनका। अरे राम, चढ़ाओ। साइकिलिया के चढ़ाव चक्कर में अपने गिर गए। का बताई, बड़ी दिक्कत है भैया। गए रहेन भैया गड़ास पिटाए, कोयर बालै के ताईं। या लइके आवा है, अब चलत ही बाल आए। खड़ी कइ दे साइकिलिया। या भैया लइके आवा है, अब चलत ही मशीन में लगा दे, बालब खचाखच। अब बढ़िया चकाचक कोयर अपने भैंसी के खवाओ, बढ़िया दूध दे लात मार मार के। गिर पड़े यार, माटी लाग गई, बड़ी दिक्कत है। साला, यहाँ कुछ यार, ऐसा लागत है टूट गया। का हो गया? लागत है सही ना पीटिन है का? ना पीटिन। आई राम हो! अरे माई रे! ई तो शुक्र मनावा भगवान का, नीक दुआ रहा, बच गया, ना तो हमार लागत है आधा गोड़वे कट जात खट्ट से। हे भगवान, बचाए लिहा, बहुत बड़े, बहुत बहुत धन्यवाद। यार, आज तो पिटाए का रहे ना, अब उतर जात खट्ट से हमार तो सीधे। अरे, अब लइके अस्पताल में है, ऐसे भचकत भचकत पहुँचा होइत। पट्टी बनते वो लइ लेते 100, 200 का, 1000 रुपया बना लेती। अब भैया, लगा दी, कोयर बाली चली कोयर। हाँ। अरे भैया, बड़ी दिक्कत है भैया, का बताई। अब गड़ास पिटा के लायन भैया, कोयरो ना छील के लायन। अब जाई कोयर, मतलब छील के ले आई, तो फिर बाली, फिर लगाई, फिर काटी। नाही, पहले लगा ली गड़ास, तो ओकरे बाद घास छीले जाबे। भैया, वीडियो में बना रहा, ऐसे देखत रहा, अब लगावत ही, देखा ऐसे। नटा वटा यार, कहाँ धरी? ई नट न है। नटा है हियाँ दिवलिया धरे। अच्छा, या बात दिवलिया, अच्छा, चला लगावत है, टेंशन ना ल्या। और सब नटा हीं मा लागा। लगाए रहा, देखत है, उल्टत ना लागा। इधर से बाला जाए, ना, इधर से ना बाला जाए। यस, यस। बहिन के समझ में आई समझ। टेंशन ना ले, अब आज कोई दिना, हाँ, घमवा, हाँ, अबे टेंशन ना, अबे घसिया एक बोझा छील के लाओ जल्दी से। गएन पिटाएन भैया, गर्मी भीज गए। आजकल बड़ी गर्मियाँ होती है सार, देखा भगवान, पाँच, का, एक हफ्ता लगातार बरसे तब हो मार। अरे भाई, बड़ा खतरनाक। का बताई, गतिया है घरे दुआरे से। सारे सवेरे से उठ जा, गोबर बहावा, कोयर डारा, हर चीज करा, मारा। घरे से एकदम गत होइ गया है। अरे भाई, पूछा ना। अरे पहले लगाई एक ठे, लाग। अरे भागा ना, छटकत अहा तू तो। छटका ना, टेंशन ना ले, हम तोका चाहे जहाँ भाग के जाबू, चाहे लंदन जाबू, चाहे विदेश, तोका पकड़ के लाए बांधा। टेंशन ना ले। अरे यार, उल्टा सीधा कैसे लागा था, कंफ्यूज ना हो गया? उल्टा सीधा ना लागा, सही सही लागा। भैया, ऐसे वीडियो में बना रहा, लाइक कमेंट करत रहा और हमरे वीडियो में मनोरंजन ल्या और प्लस में जौन गलती होय छोट भाई समझ के आपन माफ करा। भैया, देखत हा, पसीना भीज गए साला। ये साला मारा गतिया है। अरे ये नटा कहाँ जाती है? जे हाल बेचारा दिल, अकेले हैं हम, पर कोई, का करता है हिंया आइके यार, राधे परेशान है। आओ ये। कसत कसत हालत डाउन होइ गया भैया। देखत हा इतनी देर से कसत ही। आए साला, देखत हा भैया, टेंशन ना है ना। कसे रहा बस, ते कहाँ भागत है? देखी सोझाइ गा का। अरे माई रे, ई तो यार का भा, चक्कवे नाचि गा गोल गोल, देखत हा भैया। का बताई, गतिया है जियरा का। कसब तो, तू हमसे है कि हम तोसे। टेंशन ना ले। और देखी बन गया का। अबे ना, अबे फुचड़ा देता है, देखता है इतना लंबा लंबा फुचड़ा देता है। इहो लम्फत है, देखता कैसे लम्फत है। बहुत तगड़ा लहरिया है, एकदम लम्फत। बैग बेकार होइ गया का, बनवावे का है। चला, दिक्कत होवे करे, कौन दिक्कत है, कसी पहिले। बहुत यह कहाँ छटकबू, टेंशन ना ले। एका की कसि डारा किलकिलाई के। ये महारानी, हे राजा, हमें के बनारस घुमाई दा। पसीना छूटता, देवरा उठ लाली से पोछाता। टेंशन ना ना जिंदगी। अरे माई रे, कसत कसत यार, ई तो झटका मारत है बहुत तेज। भैया जैसे नचाएन, ऐसे हमहू नचाए दिहिस। ई तो सार गर्मी में हालत डाउन होइ गया, ई तो परेशान कइ दिही हमें। टेंशन न ल्या, हमहू का तोका बिना लगाए हियाँ से हटब ना। हमरो नाम बा राज वर्मा, मिस्टर राज वर्मा ही। अब चेंज होइ गए, पहले राज नाम रहा, अब मिस्टर राज वर्मा होइ गया। खतरनाक नाम होइ गया। अरे राम, सबका कसब, एक जनी न छोड़ा। हाँ, बन गया, देखी। ए, अबहिनो ना बना साला, गतिया है, तनी लंबा लंबा फुचड़ा देत है। हमार पैंटवो गिर जात है, का बताई, मटियो लाग जात है। टेंशन न ले, पहला धई के कसब अबकी। हमारा तो इतना बड़ा नहीं न लागत है, हाँ, टेंशन। ओहो, अबहिन की समझ में इनका ढील करी। अरे कसा करी? अरे भागा ना महारानी। अरे राम राम, इतना कर देने को नटे ना। जय हो भगवान, बनाए दा, तोड़ दा दुश्मन की नली। का भैया, ई का करता है ई? अरे भैया, का बताई, हम परेशान होइ गए, 2 घंटा से ही लाग है, का, गए 3 बजे, का कहते, का पिटावे। का गड़सवा? हाँ, और प्लस में अबे हमें जाए का घासी छीले के यार, दिक्कत ही है, लगतौ नाहीं ना, 1 घंटा से हम परेशान है। तो हटते नाहीं ना यार, यही इलाका से देखा। कस दे यार ढेर के। ढेर के ना कसिन यार, पता ना कैसे होई। असल बात में यार, ई गर्मी में तू एहमा तेलवा लोड आवत है कि बस एका ऐसे घीसत रहत है यार। तेलवा, तेल ओल कुछ है ना एमा। हम खुदे पी ली तेलवा यार। ए, एमा तेल गिरीस कुछ डाल नाहीं है यार। यार, कैसे तेलवा चले? का बताई, कलिया करे यार, लावे का 500 रुपया क देत रहा, हम 500 रुपया क दारू पी के चला आए, लेकिन हम एका लइके ना आए। जा भैया, तुम जाओ। यार, एका देवा कैसे करा जाए? एका फिर से बारा देखा जाए। अरे रुका, एक दिमाग लगाए है, दिमाग को पहले काम करेगा। ये महारानी। कौन दिमाग लगाया भैया? मौत जानी। चक्रव्यूह। हाँ, अब देखता है, हट जा, हट जा, हट जा। यो, यो। अरे भैया, बहुत तेज तू तो काटा था भैया। यार, इतना फुचड़ा देता है, देखता है यार, इतना लंबा लंबा, हमार अम्मा ये मरबो करिए, कहिए भगवती कटाऊ कैसे आई लगता, गड़ास लगा डारे यार। यार, आज बिगड़ा जाब यार, कैसे करा यार, देखो जल्दी यार, भैया एका बनावा यार, नहीं तो यार हमार यार भैया, कस दे है यार, तू गजब। पसीने से यार हम भीज गए ना यार। हमार पापा ही हैं, उन्हों चार लात मरिए, कहिए तो का जरूरी रहा गड़ास खोलब। हम माने ना भैया यार, कोयलो वाले में बहुत ऊ होत है, का कहते दिक्कत यार, ये सब पिराए लागत है, साथ पहिन ना रहा। अब आज पापा ये ठोकबो करिए हमें। नून तेल लगाए कहीं आवा बिटवा। या भागत हा तो, या देखा भैया। आज तो भाई हाथ ठोकाई यार, देवा कौनो भी कही के। या भागत हा। या देखता यार, इतना बड़ा बड़ा काटा था। अरे भाई, आज तो हमारा खैरियत या, ई कैसे करता है? तो उठत बैठता है। यार, कुछ दिमाग न लगावा, बोला ना, नहीं तू अब यहीं ठोका जाबे। तो आज हम खुदे रात में ठोका जाबे, तू तो बात जाए देता है। ना करो, नहीं, हम कैसे करवाओ? बस आप काट के ले आओ, बात चुप्पे दूसरे के चरी चोराए काट के ले आओ। टेंशन ना है ना, हमारा पनारवा देखा सही है कि ना है? पनारवा तो है। हाँ, वो सही है। ई तो उठत बइठत ह। अरे, का बोला थे, स्प्रिंग है? सही है। लेकिन एमा जौन तेल ग्रीस देबा तब फुचड़ा ना फेंके भैया। अरे यार, एमे तेल ग्रीस डाल देबा तो का हमन सानी भूसा में खवावा का तू तेलवा का? हमार भैंसिया एकदम वो होई जे बर्बाद करवइया है। अरे, मशीनिया के अंदरवा कहत ही। अबे मशीनिया के अंदरवा कैसे डारा बाप, बतावा? ये ऐसे लगबा, ऐसे, ऐसे रोड दे। जैसे तोहरे डार दी तो? तो का? तू का कहते, एकदम मशीन खान चलबा, छक, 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 ऐसे, ऐसे। यह देखा, ई तो बन ही गया। हम तो बना लेन देवा। देखता है। बना डाया यार तू तो। अरे देखा यार, देखा यार, तू तो गिर पड़ता है। इतना तेज नाचता, मैं खाई अरे, इतना तेज नाचता। खाली देवा है। यार, का बताई, इतना तेज नाचत, उठा के पटक दीस। हाँ भैया। बहुत तेज है। रुका यार, बस टेंशन ना ले, रुका देखी। टेंशन ना ले, देखत है, एकदम धारवा नापत है। हाँ राजा, हाँ करेजा, हाँ राजा। अबहिन के सही भा। यार, ई देवा जा कोयरा लगावा तनी बाली का बटोर के। यार, कोयरा ना करे ही। अब आज हमारे पापा मम्मी दोनों जने ठोके हैं। मम्मी बेलना चौका लाए मारत है, पापा मोट के डंडा लाए मारत है। ए भाई, चल जा हे भगवान, बन जा हे महारानी, हे बिजली महारानी, हे झटका महारानी, हे परानी। यार, ई तो कटते ना, ना कोयरा यार, पिटाए के लाइन हम तो सोचे। ई तो जौन फुचड़ा देत है जिंदगी में कबो देखे ना रहे। अरे भैया, का बताई यार, थक गए, देखत ह आपके सामने इतना करत करत थूक निकले लाग मुँह से। अरे भैया, देखत ह, थक गए ना करत करत। भैया, ऐसे वीडियो में बना रहा, मनोरंजन लेत रहा। खजुआत ह, मच्छर काटत ह सारे। का जानी कितना मच्छर होइ गया सार। पहिले रहा का कहथे भैया, मच्छर के दवाई छिड़क उठत रहा, अब तो का है, मच्छर मारे के दवाइयो ना मिलत है। मिलत या सारे एक तो, लेकिन यार पैसा लागत है 45। पहिले फ्री में लाए के आवत रहे, गाँव गाँव में ऐसे ऐसे छिड़क देत रहे। अब तो कहूँ पूछते नाहीं ना। मच्छर सब आदमी पूछत है। सारे संझा सवेरे उन्हो काटत ही, संझा सवेरे गोरू देखा, दुपहरे हुआ देखा, पसीना। अब तू का करता भैया है तू? यार, ये देखा तो, इतना फुचड़ा देखा तो, देखा लंबा लंबा इतना। आबे जाए, कहाँ काटे, कहाँ। अरे, जब एवा कोयरवा नाहीं है, फुचड़ा देबे करे, छोड़ के यहाँ तो। एकदम सही कहा। अब जाए हरेरी काट अब जा के लेके आवा, काट के तो लगावा तो देखा है का? हरेरी यार, छोले परे, घास छोले परे। जा कुछ छोल के लावा, चाहे घास छोल के लावा, चाहे चरी चोरा के लावा। हाँ, टेंशन ना ले, चली यार। हाँ, अब तो सही है। अब सही है। हाँ भैया, अब भैया बना लेहन, अब जात ही भाई घास छोले। और भैया इसे वीडियो में अगर पसंद आए होए तो लाइक, कमेंट और फॉलो करा और सपोर्ट करा अपन छोट भाई समझ के, और जौन गलती भई होए ओका माफ करा। यार देवा, जाते यार पानी ले अउते भैया। पानी? हाँ, बोतल ओतल में ले आया। पनिया, या बाय भैया। ले आ पानी ले। अरे यार, बड़ी जल्दी लाया यार, बहुत बहुत धन्यवाद। मारता हमका? मारत नाहीं ना यार, पानी देहा यार, तोका आशीर्वाद देत ही, तू आइस। ये कौन आशीर्वाद आता है? अरे यार, जिंदगी में सुखी रहबा यार, टेंशन ना ले। आशीर्वाद ना चाहिए। अरे टेंशन ना ले, दद्दू मेहरारू आए तोहरे। ये कौन आशीर्वाद आय? का हम ना लेबा आशीर्वाद भैया? झूठा आशीर्वाद दिया ता। पानी लाए तो मारता हुआ, उल्टा जमाना है। यार टेंशन ना ले, फ्रिज के पानी लाया ह, बड़ा ठंडा पानी ह। कमारत आया, छोड़ जाया। अरे यार, चलिए अब। जाते हैं ना तो काहे के बुलाए रहा, सीधे भाग जाने, दो तीन लात और मारत तोरे। सारे कुत्ता। पता ना कहाँ कहाँ के आदमी आए जाते हैं, देखत ह भैया। टेढ़ू बंसी वाले आई जात ही सालन, गत यह जिया रखा। यहाँ पानी ना पिए के मिलता है, जिंदगी में इतना पसीना होता है। सार जितना पानी पिए तो सब पसीना बन के निकल ही आवत है, गत यह जीरा। अब तो तू बन ही गया, अब जाते घास छीले भैया, पानी पी ले हैं। पनिया पी ले है, उठते ना रे साला करिया। चलते भैया, घास छील के अब आऊ पाला।